E nguurndam par rapport e nguurndam Daaka, e holno Madinaajo jaɓɓorto koɗo Daaka? Darnde ɓesngu Madina Gunaas naajo enen, ko ɗum woni darnde men waɗde. Donc hannde kam ko jaɓɓaade hoɓɓe ɓe, e bismaade ɓe e banngeeji ɗi fof. Kala no miijorɗaa dal noon neɗɗo jaɓɓorte haa waawa wonde à l'aise e nder Madina Gunaas, haa waawa wonde kadi e nder Daaka kadi, haa Daaka muɗum feewa. Hannde ko ɗum woni darnde ɓiɗɗo Madina Gunaas naajo. Sabu gule ɗo wonaa hannde neɗɗo fuɗɗi jaɓɓaade hoɓɓe Daaka, parce que aɗa anndi galle maama ene jaɓɓoroo hoɓɓe ɓe to bannge ɗi fof, jaɓɓoroo hoɓɓe ɓe to bismaade ɓe to bannge nehdi, jaɓɓoroo hoɓɓe ɓe bismaade ɓe to bannge ñaamdu e yarde. Donc hannde so tawii mi dariima ɗo kadi wiyaama hannde kulol Daaka, ɗum mbiɗa jogii weltaare nde ngannduɗaa hoore ma no mbiɗen ni, e mbiɗa anndi weltaare nde fuɗɗi kono mi anndaa ɗo nde haaɗi. Ɗum noon ko wiyde tan arooɓe ɓe bisimilla maɓɓe e nder Daaka Madina Gunaas, yo ɓe ngar e jam, ɓe tawa ene jam, kadi ɓe koota e jam, ɓe tawa ɓesnguuji maɓɓe e jam. Eyi, ko alhamdulillah rabbil alamin tan. Aɗa anndi Daaka kañum ko événement meɗen mo ngowtuɗen. Événement baɗoowo hitaande kala, hikka ina gasa taw yimɓe fof ina nganndi. E waɗi mo duuɓi 83 ko heɗen njaɓɓo hoɓɓe Daaka. Donc gila hade min jibineede, haa en jibinaama en tawi heen, en ngoowi, en nganndi, en mbaawi. E hankadi ko yettere Allah tan, ko jaɓɓaade hoɓɓe Ceerno, jaɓɓaade hoɓɓe Daaka, ko huunde wonde mbelamma mawɗo e meɗen no feewi. Waɗde heen kadi sifaaji ɗi en meeɗaano heen waɗde ngam yiɗde weltinde hoɓɓe e arɓe e Ceerno bannge Daaka. Kadi ko huunde wonde fayida no feewi. Aɗa anndi Daaka kañum, so en mbii Daaka tan, goonga Allah o so haalaama haa pari tan, enɗam nan toon. No mbiɗa ni, hannde ko jiitondiral enɗameeje. Aɗa yiya neɗɗo jooɗo enɗam maaɗa mo mbayruɗaa, mo ngannduɗaa, mo njeewnuɗaa, tan ara feeña e ma, waɗan, wonan ma mbelamma no feewi. Donc, koko yettirta Allah no feewi, Daaka nafooji mum ɗe ngasata. Enɗam ɗo, vraiment ko mbelamma, sabu no min hooram hannde mboɗo yiiti denɗam gooto, mo ngannduɗaa min mbayrudiri ko ina heedi, yaha heedi duuɓi 6. Hannde tan joofi amen ɗo galle ɗo. Ɗum ko mbelammaaji mawɗi, ngannduɗaa, machallah, ko Daaka waawi ɗum waɗde. Ɗum ko kadi ko weltaade kadi e naamndal ngal naamndiɗaa en ngal. Vraiment, denndaangal hannde jibinannde Madina walla jeyaaɗo e dental Daaka Madina hannde ene weltoro e jaabaade hono ɗeeɗoo naamnde. Nde tawnoo ko huunde nde ngannduɗaa wonaa huunde weeɓnde no feewi. Alhamdulillah rabbil alamina, heewi tawaaɓe ɗum ɗo rawane, ɓe tawaaka ɗum hikka. Anen noon, Allah hokki en fartaŋŋe waawde taweede ɗum e hitaande hikka nde kadi. Eɗen ñaagii Allah kadi yo Allah hokku en taweede e fodde ko heddii ko, haa mbaawen gollude ɗum ko foti ko golleede heen ko, haa ñalawma o yetto ɗo foti yettaade ɗo walla no woowi yettaade ni e kala sahaa. Ko heddii ko kadi, woowi jaɓɓude tan, jaɓɓoraa tan ko no woowi jaɓɓireede e kala hitaande ni. Nde tawnoo eɗen nganndi enen ken jibinannde sunna, ken jibinannde dental Daaka. Eɗen nganndi no ngoowɗen tinnireede, eɗen nganndi no ngoowɗen hollireede, eɗen nganndi no ngoowɗen ɗowireede e kala sahaa. Tawi ko kolleɗen, Ceerno men ko holli en ko, ko e ɗum tan mbestirɗen banndiraaɓe, en keddo heen. Njaɓɓoɗen hoɓɓe arooɓe ɓe, njaɓɓorɗen ɓe teddungal, njaɓɓorɗen ɓe yiɗde, kollen ɓe yiɗde, kollen ɓe pellital, kollen ɓe kadi enen maɓɓe fof ndenndi huunde no haanirta ni. Denndaangal ko potɗen waɗde heen haa huunde nde rewa laawol. Eɗen ñaaga, enen ɓesngu dental ngal, yo tinno mbaɗen ɗum, gooto men kala yo waɗ fodde muɗum kala sahaa. Ko weltaare tigi rigi. Ko wiyetee Daaka ko, nde tawnoo ko luulnde alliyankoore, te kadi ko luulnde mawnde, nde ngannduɗaa Allah ene yiɗi ɗum dental Daaka Madina Gunaas. En teddinir ɗum dental, en teddinir ɗum Madina Gunaas. E kala sahaa ene feeña heen peeñalleeji mawɗi ɗi ngannduɗaa ene waawi taw ene sabbanoo, ene waawi kadi taw sabbanooka. Eywa, yoga e yimɓe ene to mbaawi wonde aduna he kala, so tawii sahaa o heedi, haqqillaaji mum ene keetta ga e nder wuro ngo walla ene keetta ga e Daaka o. Ko ɗum wonata sabaabu huunde nde woɗɗirtaaɓe, ko ɗum wonata sabaabu kadi huunde nde haajuuji maɓɓe mawnata haa wona jarantaaɓe woppude haajuuji ɗi ɗoon ɓe ngara ɓe nooto. Ko ɗum wonata sabaabu njiyaa neɗɗo mo ngannduɗaa a wayrii ɗum duuɓi duuɓi, njiyaa sehil ma mo ngannduɗaa, e so tawii en ndokki heen yeru, hannde jamaanu o tolnii ɗo, ɗannungal ngal ne heewi, walla mbiyen ɗannulɗe ne keewi. Eywa, neɗɗo ene wona ɗanniiɗo, taw ko leydi ngondi o ɗanni. Min mi wona ɗanniiɗo, taw ko leydi ngondi ɗanni mi. Taw gartugol amen fof ko luutori woofori wonata. Njiyaa Daaka wona sabaabu, min ngatta minen fof, min kawrita ɗo henne, taw min mbayri yirndirde, ɗum ɗon ko weltaare mawnde wonanta e yimɓe ɓe e kala sahaa. Ko huunde nde ngannduɗaa vraiment, ko wonde surprise aji e kala sahaa, ko huunde nde ngannduɗaa jibinoroonde yimɓe, ko padaano ɗum, walla ko ɗamminooki ni e kala sahaa, ɗum woni dental Daaka, walla mbiyen Daaka.